বন্ধ অফিচতে আৰু আমাৰ চিনিয়ৰ কাৰ্যকৰ্তা। মৰ্চা। মৰ্চা পিছতে শক্তি কেন্দ্ৰ ইনচাৰ্জ। নিয়ম নিয়ম ফটো বি পাব যদি এনেকুৱা মানুহ বেছি থাকে। লোকেল কমিটি নানি। One, two, three. One, two, Pini Borjan along nangtum pherangke aphan, nelitum achatai along kevang. Lapen pini ilitum Borjan, Bokajan along ipekit toidun Surjya Rongphar, ilitum a-EM. Anparta me non MLA kilik along, tame laso along. Pini sem, Iru Semsonsing Ingti along laso ahirjume nangthang, bangso amei along nelitum Borjan havar amei along, chatai alongsi vang. Laso chatai along vang athe alamthe aputhak pini nelitum isi ning tangsamdin. Ning theklong abangke nelitum aridun lo kedamtang an ilitum jitu jutang apharman. Anone Borjan arat kari pen ilitum achatai pangthek pilo. Laso kepangthek ateng pen ilitum arlo government along kan ma kili ni tame non secretary lo hetel. Laso alamthe aputhak pen pini abangke ilitum MLA haidet pen ilitum jutang atum abang ining kata lasi lamthe aphrang lo. Laso alamthe aphrang abangke pining pen abangke lake jongtang ading. Laso kejongtang ading ma chatai abangke nelitum aphan, nelitum kamatha abangke non nelitum MLA aphanta choningridun. Lasi nithom apharman non adhu pen abangke JCB nangpatong nangkok. Lasi alangli ta lamchak pi tikang lo, ako ahok et lo, lasi non kevangji la jangni tarik 20 arni pen abangke nelitum la Borjan arat asong do-an, la nelitum jutang pen kenglok la me TSA, lapen media korte atum, rong asar pen kenglok arong tin an sitame. Lake inut jongjung aphan alam kali, lasi do-an korte atum tame kethe kere atum ta soni bang nangchetongdun pet pen. Ilitum keklem kedam kam isi ali resam kedun ponji aphan. Lasi kadokave aphanta choningrilo, Borjan atok anu laso arni an abangke apor kedo atum an asong pu alam avelo. Jutang kachinghon dak dhorom alam avelo, dak aron barim, Christian, aron kimi, mane ISKCON, lahaiso alam avelo. Lasi laso adim abangke pining kekan, pining abangke dak ke, mane inghan le dun no hajan no sita kekan ponvekji aphan abangke nelitum abangke kisik lo, lasi non tarik 20 abangke nelitum abangke pasur ponvekpo. Lapen nithom apharman abangke non ilitum an MLA, ilitum Surjya Rongphar abangsi jakong nangpidunpo. Laso pen dak nelitum ahin pen jutang atum choningri pen ke ladak along kethe kere atum ma jakong do atum tame. Komane ghonta 1, komane ghonta 2 abangke, jongsi alangtum aning kangsam pen ajakong nangpidun pulo tangte, la tame nelitum ke choningri ponlo, lapen alanglitum tame, laso along nangcherap nangchetudun pen abangke jakong nangpidun pulo nelitum ta dek. Lasi kadokave aphan choningri parpik laso arni abangke arve le jang noi, arni le so noi. Ma Karbi Anglong bon le do noi sitame soni abangke nelitum ke kingkam tior ponvekpo, lapen pasur ponnang. Lasi kadokave aphan tame nangtum aphan anta laso jitu alam birta korte atum anta choningri ponlo. Lasi ansi nanglitum laso kachipat alamthe pali pon et thekji aphan abangke nelitum ahin pen tame jutang neli maiphu lapen chunbang pen chenglok ladak ilitum saru sarang atum ta dolo, si choningri pon pakpik, lasi neli pini alamthe ipangdak ponji aphan abangke, la-ansi neli lamthe ri pon-ik kiro. Kardom. Aru tame.